କରିବେ। ତାପରେ ଆମେ ଆମ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମାନଙ୍କୁ, ଯୋଉମାନେ ଦୂର ଦୂରାନ୍ତରୁ ଆସିଛନ୍ତି, ବିଶେଷ କରି ଯାହାର କାର୍ଡ ନାହିଁ, ରାସନ କାର୍ଡ, ତାଙ୍କୁ ଆମେ ଭାବିଲୁ 12ଟି ପରିବାର। ବେଶୀ ତ ଆମେ କିଛି କରିପାରିନୁ, କିନ୍ତୁ 12ଟି ପରିବାର, ଆମର ଫାଦର ବିନୋଦ ଆଉ ଫାଦର ପ୍ରକାଶ, ପ୍ରଚାରକ, ଆମେ ସମସ୍ତେ ମିଶିକି କିଛି ଗୋଟେ ପ୍ରୟାସ କରିଛୁ। ଆଉ ଆପଣ ଆସିଥିବାରୁ ଆମେ ଭାରି ଖୁସି। ଏକାଥରେ ନମସ୍କାର କରିଦେବା। ନମସ୍କାର। ହେଲେ ଏକ ଦୁଇ ଶବ୍ଦ ସାର୍ ଆମକୁ କହି ଶୁଣାଇବେ, କେମିତି ଆମେ ରକ୍ଷା ପାଇବା, କେମିତି ଆମେ ସୁରକ୍ଷିତ ରହିପାରିବା। ଇଏ ମୋର ମା ଭଉଣୀ ମାନଙ୍କୁ ମୋର ନମସ୍କାର। ନମସ୍କାର। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆଉ ବିଶେଷ ମୁଁ ସେ ହାତ ଧୁଆ, ମୁହେଁ ଲଗାବାର, ଏଇଟା ସମସ୍ତେ ଜାଣିଥିବେ। ଏ ଉପରେ ଆଉ ବିଶେଷ କହିବାରଟା ଭଲ ନାଇଁ ହୁଏ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଭୂତାଣୁ ସଂକ୍ରମିତ ରୋଗ। ଏ ଭୂତାଣୁଟା ଆରମ୍ଭ ହେଲା ଚାଇନାରୁ। ସେଟା ଏତେ ଜୋର, ମାନେ, ଆମର ପୃଥିବୀ ସାରା ବ୍ୟାପି ଗଲା ଯେ ତାକୁ ମହାମାରୀ ଆଖ୍ୟା ଦେଲେ। ମହାମାରୀ ଆଖ୍ୟା, ଏତେ ଦୂର ଲୋକଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ କେବେ ନାଇଁ ହେଇଥାଏ। ତ ଏଇଟା କେବେ ସର୍ବା ବି, ଇ ଭୂତାଣୁଟା କେବେ ପୁରା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ମାତ୍ରାରେ ନଷ୍ଟ ହବା, ହେଟା ବି କିହେ ଏତକ ବି କହି ନାଇଁ ପାରବା। ଶୂନ କେବେ ହେବା ବୋଲିକି କେହି ନାଇଁ ଜାଣି, ଜିରୋ କେବେ ହେବା। କେବେ ନା କେବେ ପ୍ରତିଦିନ ଆମେ ଟିଭି ଦେଖମା, ପ୍ରତିଦିନ 50 ଜଣ, 100 ଜଣ, 200 ଜଣ, 25 ଜଣ ବାହାରୁଛନ୍। ତ ଇତାର ଗୁଟେ ଉପଚାର ଖାଲି ଅଛେ, ଦୂରତ୍ୱ। ଆମର ଭୂତାଣୁ ମାନେ କାଣା ହେସି, 1ରୁ 1.5 ମିଟର ଦୂରକୁ ଆଉ ଯାଇ ନାଇଁ ପାରେ। ତ ସେଥିଲାଗି ଦୂରତ୍ୱ ରଖବାରଟା, ସବୁବେଳେ ମାସ୍କ ବାନ୍ଧବାରଟା ବି ଏତେ ଗୁରୁତ୍ୱ ନୁହେଁ। ମାସ୍କ ବାନ୍ଧବାର କଥା, ଘରେ ରହିଲେ ମାସ୍କ ବାନ୍ଧବାରଟା ଏତେ ଇଏ ନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ଗୁରୁତ୍ୱ ଘରେ ବି ଚେଷ୍ଟା ଯେତିକି ହବା ଚେଷ୍ଟା କର ଯେ ନିଜ ନିଜନୁ ପରସ୍ପରନୁ 1.5 ମିଟର ଦୂରେ ରହିକିରି ଆଉ ଯେତେ ପାଖେ ଯେତିକି କମ କଥା ଲାଗି ପାରବାର କଥା, ପାଖେ ଟିକେ କଥା ଲାଗଲ, ପଳେଇଗଲ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ। ବେଶୀ ବିଶେଷ, ବେଶୀ ଟାଇମ ସେନ ବି ରହିବାର ଏତେ ଦରକାର ନାହିଁ। ଇ ଉପରେ ବେଶୀ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦବ। ସୋସିଆଲ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସିଂ, ଯେତିକି ଦୂରେ ଟିକେ ରହିକିରି କଥାବାର୍ତ୍ତା କରିକିରି, ସେ ଯଦି କାମଟା ହେଇପାରୁଛେ, ସେତିକୁ ନିଜେ ମ୍ୟାନେଜ କରବାରଟା, ଚଳାବାରଟା ସେତିକି ନିହାତି ଆବଶ୍ୟକ। ଇ ଉପରେ ବେଶୀ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦବ ବୋଲିକିରି ମୋର ଆଶା ଓ ବିଶ୍ୱାସ। ଅନୁରୋଧ ହେ, କେହି ବି, କେହି ବି, ବୁଇ ମାନଙ୍କୁ ବି କହୁଛେ, ନାଇଁ ଭାବ, ମୋର ତ, ହଁ, ଏଇଟା ନାଇଁ, ମତେ ଏଇଟା ନାଇଁ ହୁଏ ବୋଲିକିରି କେହି ନାଇଁ ଭାବ। କାହିଁକି ଲାଗି ନାଇଁ ଭାବ? ଇତାର ବିଲକୁଲ ଲକ୍ଷଣ, ମାନେ, ବିଲକୁଲ ଦେଖା ବିଲକୁଲ ନାଇଁ ଦିଏ। ଇତାର ଲକ୍ଷଣ, ତୁମେ ଭାବ ଯେ ଇତାର ଲକ୍ଷଣ, ମୋର କିଛି ହେଲା, ମୁଇଁ ଯାଇକିରି ହସ୍ପିଟାଲରେ ଦେଖା କରିବି କି ସେଟାକୁ କହିବି କି ଇଏ କରିବି। ତୁମେ ନାଇଁ ଭାବ, ଇତାର ଲକ୍ଷଣ ବିଲକୁଲ ଦେଖା ବି ନାଇଁ ଦିଏ, କିଛି ବିଲକୁଲ ଜଣା ବି ନାଇଁ ପଡେ। ଯେତେବେଳେ ସଂକ୍ରମିତ ହେଇଯିମା ଆମେ, ସେତେବେଳେ କଥା ବହୁତ ଦୂରକୁ ପଳେଇ ଯାଇଥିବ। ସେତେବେଳେ ଆଉ 10 ଜଣଙ୍କୁ ଆମେ ଫଇଲେଇ ଦେଇଥିବା, ସେ 10 ଜଣ ଫେର ଆଉ 10 ଜଣଙ୍କୁ ଫଇଲେଇ ଦେଇଥିବେ, ଏମିତି ହେଇକିରି ସଂକ୍ରମଣ ହେଇଯାଇଥିବ। ସେଥିର୍ଲାଗି ଇତାର ଯଦି କୌଣସି ପ୍ରକାର ଲକ୍ଷଣ ଦେଖା ଦେତା ବି, ଡାକ୍ତର ମାନେ ସେଇ ହିସାବରେ କହିପାରତେ। ଆକ୍ଚୁଆଲି ସମସ୍ତେ କାହିଁ ଡରୁଛନ୍? ସମସ୍ତେ ଡରୁଛନ୍ କାହିଁକି? ଗୋଟେ ଜିନିଷ ଲାଗି ଡରୁଛନ୍, ଇତାର ଲକ୍ଷଣ ବି ଦେଖା ଦେତା। ହଁ, ପ୍ରଥମ ଲକ୍ଷଣ ଏଇଟା, ଦ୍ୱିତୀୟ ଲକ୍ଷଣ ଏଇଟା, ତୃତୀୟ ଲକ୍ଷଣ। ଇଟା ଗୁଟେ ମାତ୍ରାରେ ଲକ୍ଷଣ ହେ ଯେ, ହଁ, ସର୍ଦ୍ଦି ହୁଏ, ଖାସ ହୁଏ, ଇଟା ଗୁଟେ ଲକ୍ଷଣ ହେ। ମାନେ, ଇଟା ବହୁତ ପଛର ଲକ୍ଷଣ। ଇଟା ମାନେ ନୁହେଁ ଯେ ଇଟା ପହେଲା ଦେଖା ଦେବା ବୋଲିକିରି ଏନ୍ତା କିଛି ମାନେ ନାଇଁନ। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର, ମାନେ, ଅନୁରୋଧ ହେ, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର ନିବେଦନ ହେ, ଆଉ ସବୁ ମା ଭଉଣୀ ମାନଙ୍କୁ ବି, ମୋର ବୁଇ ମାନଙ୍କୁ, ଭାଇ ମାନଙ୍କୁ ବି ମୋର ଅନୁରୋଧ ହେ ଯେ ଲକ୍ଷଣ ବୋଲିକିରି କିଛି ନାଇଁ ଭାବ। ନିଜେ ନିଜର ଯତ୍ନ ନେଇକିରି ଆମେ ବଞ୍ଚମା, ଆଉ ଅନ୍ୟମାନଙ୍କୁ ବଞ୍ଚବାର ଲାଗି ଦମା। ଇ ମନୋଭାବ ନେଇକିରି ଆମେ ଚଲମା। ଏହି ପରିପ୍ରେକ୍ଷୀରେ ଆମେ ଡକ୍ଟରଙ୍କୁ, ଫାଦର ବିନୋଦ, ଫାଦର ପ୍ରକାଶ, ଆଉ ଆପଣମାନେ ବି ବହୁତ ସହଯୋଗ କଲେ, ବିଶେଷ କରି ଆମର ଅଜୟ ଭାଇ ଆଉ ମଧୁ, ମଧୁ ଲୋକଙ୍କୁ ଖୋଜିବାରେ କିଏ କୋଉଠି ଅଛନ୍ତି, ତାପରେ ଆମର ଅଜୟ ଜିନିଷପତ୍ର କିଣିବା, ଯୋଗାଯୋଗ କରିବା, ପ୍ୟାକିଂ ସବୁରେ ସାହାଯ୍ୟ କରିଛନ୍ତି। ତାପରେ ଇଆଡ଼େ, ଇଆଡ଼େ। ଅଜୟ ଲାକ୍ରା। ମନୋଜ ମୁଣ୍ଡୁ कर रहा है। ଜ୍ୟୋତି ମୁଣ୍ଡୁ। କର୍ଣ୍ଣେଲିୟସ ତପନୋ। ଫାଇନ, ଲେ ଯବା। ବରନା। ସିୟୁ ଇନ୍ଦୁଆର, ସିୟୁ। ଓକାର ପାଛେ ମୁନି, ଓକାର ପାଛେ ପ୍ରେମରାଜ। ସୁନୀତା। ତ ଏଇଭଳି ଭାବରେ ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଶୁଭେଚ୍ଛା ଦଉଛୁ, ଆଉ ଭଲ ଭାବରେ ରହିବେ। ଆମେ ପରେ ଏଇ ରୋଗଟା ଗୋଟେ ଜୀବନ୍ତ ଶରୀରରୁ ଅନ୍ୟ ଗୋଟେ ଜୀବନ୍ତ ଶରୀରରେ ହିଁ ବଞ୍ଚି ପାରିବ। ତେଣୁକରି ଯେତେବେଳେ ଆମରଠି ଯଦି ରୋଗ ଅଛି, ହେଲେ ସେ ରୋଗଟା ଅନ୍ୟ ପାଖରେ ଯେମିତି ନ ଯାଉ, ତେଣୁକରି ଆମକୁ ଟିକେ ସଚେତନ ରହିବାର ଅଛି ଏବଂ ଅନ୍ୟ ବ୍ୟକ୍ତି ମଧ୍ୟ ଭାବିବାର କଥା ଯେ ମୋରଠି ଯଦି ଅଛି, ହେଲେ ଅନ୍ୟ ପାଖରେ ନ ଯାଉ। ତେଣୁକରି କେତେ ଗୁଡ଼ିଏ ସତର୍କତା ଏବଂ ସଚେତନତା ଆମମାନଙ୍କୁ ଅବଲମ୍ବନ କରିବାକୁ ହେବ। ଆଉ ଏହା ଦ୍ୱାରା ହିଁ ଆମେ ଏହି ରୋଗ ବିପକ୍ଷରେ ଆମେ ଲଢ଼ି ପାରିବା। ତେଣୁକରି ମୁଁ ଚାହୁଁଛି, ଏଟାକୁ ଆମକୁ କାର୍ଯ୍ୟରେ କରିବାର ଅଛି। ଯେଉଁ ସରକାରଙ୍କର ନୀତି ନିୟମ ରହିଛି ଏହି ଭୂତାଣୁ ବିରୁଦ୍ଧରେ ଲଢ଼ିବା ପାଇଁ, ତାକୁ ଆମେ ପାଳନ କରିବା, ତେବେ ଆମେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଏହି ରୋଗ ଯାହା ଅଛି, ତାକୁ ଆମେ ସାମ୍ନା କରିପାରିବା ଆଉ ତାକୁ ବେଶୀ ସଂକ୍ରମଣ ହେବାରୁ ଆମେ ରୋକିପାରିବା। ଧନ୍ୟବାଦ।